Mama, bapa, saudara dong, salam baku jumpa di awal tahun 2024 dalam acara Wasiat Kekal. Selamat tahun baru untuk katong semua. Beta berdoa kiranya kasih Tuhan Yesus melimpah untuk katong di ini tahun. Nah, kembali ini hari sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Beta mau ajak katong untuk dengar Tuhan Allah pung kehendak. Katong pung renungan katong ame dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari katong berdoa, minta Tuhan tolong katong. Tuhan Allah, terima kasih bam-banya. Tuhan Allah selalu bae deng katong. Sekarang katong mau kasi tenang hati supaya katong bisa dengar Tuhan Allah pung kehendak. Kasi katong Roh Barisi, Tuhan Allah, Roh kebenaran kasi di katong supaya katong mengerti karmana idop menurut Tuhan Allah pung ukuran dan kehendak. Amin. Saudara dong, renungan ini hari pung judul Tegas dan Sonde Pake Kompromi. Bacaan dari Yakobis pasal 4 ayat 1 sampe ayat 10. Nah, jadi katong pung pusat perenungan di Yakobis pasal 4 ayat 4. Beta baca kasi katong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi, "Dasar orang son satia! Bosong sama ke pasangan yang son setia dan main serong. Kalo bosong ika diri deng dunia pung mau-mau, bosong bikin diri bamusu deng Tuhan Allah. Itu su." Nah, saudara dong, pandeta satu nama Craig Groeschel, dia ada tulis buku pung judul The Christian Atheist, dia pung arti orang Kristen ateis. Dalam dia pung tulisan, dia bilang ada bam-banya sa orang Kristen yang mangaku parcaya sang Tuhan Yesus, tapi dong pung beking tingka ke Tuhan son ada. Bahkan dia bilang, dia yang pendeta sa, dia masih jadi pendeta Kristen ateis yang tarus mau berubah jadi Kristen yang bae. Padahal untuk jadi orang Kristen yang iko sang Tuhan Yesus, katong harus tegas, iko parsis ke Tuhan pung mau, dan son pake kompromi macam-macam. Saudara dong, Rasul Yakobis pung surat kasi ingat 12 suku Israel yang ada di tempat rantau. Itu sebutan tempat rantau tu dong tujukan mula-mula di gereja mula-mula pi jemaat ko, atau orang percaya ko yang idup di luar Israel, di tampa yang asing dan tampa yang sulit. Rasul Yakobis kasi ingat jemaat dong tentang dong pung cara idop. Dong tu biar ada bardoa ko, ibadah ko, idup hari-hari ko, dong son ada usaha sama sekali untuk hidup pas deng Tuhan Allah pung kehendak. Dong justru berjuang untuk dong pung napsu sa. Itu katong bisa liat di ayat 1 dan ayat 2. Dong beking ke son ada hidup rohani sama sekali. Nah, dong salah, makanya di antara dong ada yang tukang iri hati, ada yang suka batangkar dan bakalai, dan itu sama sa deng bunuh orang. Maka itu, Yakobis ajak jemaat dong untuk sadar bahwa dong pung napsu dunia bertentangan deng Tuhan Allah pung mau. Jemaat dong harus kambali deka deng Tuhan Allah dan rendahkan diri di Tuhan. Nah, sekarang pertanyaan bagi katong samua yang idup di zaman ini, karmana deng katong pung idup jadi pengikut Tuhan Yesus? Apakah katong masih idup iko napsu ko? Nah, kalo masih, nah, firman Tuhan ajak katong semua untuk belajar idup iko Tuhan pung mau dan kebenaran dan firman. Saudara dong, demikian renungan untuk katong ini hari. Beta harap katong semua yang dengar bisa dapa berkat dari ini renungan. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, kasi katong Tuhan Allah pung kehendak, dan terus kasi ingat katong samua, karmana bisa idop deng bae, idop deng benar. Karna katong mau tiap-tiap hari Tuhan Allah katumu katong, liat katong, Tuhan Allah sanang deng katong pung idop, karna katong samua idop bae. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Mama, bapa, saudara dong, jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kas orang-orang laen dong ini renungan dong. Karena deng bagitu mama bapa su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.